Halo? Halo? Jatun sinyal tuh, paksa. Jalan helu tuh, manggau tuh. Sinyal arah mana tuh? Kena piau. Oke. Nah, kayu tuh, coba hetuh. Tuh. Tuh. Tutup dulu. Halo. Halo. Hoi. Halo. Hai. Dia tau tuh. Mungkin dia tau. Datang lembut sini suara. Wah, kita ke sungai tuh. Saran sungai tuh. Handak mohon ku rencana. Yo, yo. Hai. Halo, manggau sinyal helu, bahalap tuh. Nan tengo. Yo, ku mules anu, manggau sinyal, manggau eka anu. Manggau kayu gantung. Yo. Yo lah, nunggu helu. Iya, seperti sinyal. Usap, iya. Jatun sinyal hetuh. Halo. Halo, mana sinyal te hetuh. Halo. Halo, halo. Hai. Nah, ada tuh sinyal tuh. Kita bikin apa ya? Halo? Halo? Oh. Yo. Yo. Kurang gantung tuh. Oi. Sinyal. Yo. Ku nyundau. Akan. Halo, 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 halo. Lagi ngetem buat tuh. Sinyal berkutik seluruh. Batek sinyal tuh. Berkutik seluruh sinyal. Yo. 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 Handak mohon ku tuh. Yo. Yo. Bahalap sinyal lele. Bahalap lele, halo. Bahalap kau. Ah, ya. Oh, yo. Wah. Halo. Wah. Ya, ya, ya. Yo. Yo, mohon ku tuh, yo. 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 Hai. Dinun, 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 bahalap. Dinun. Cari nunggu. Kita nunggu. Hai. Nah, ramai nih, putar-putar nih. Wah, ini mantap nih, kerja sama yang baik. Wah, iya, bagus nih, bikin tower. Oh, di atas sana.